Assalamu alaikum, hatian ten Chăm tơ len, len brother Mosa, len khen phơn hatian ing iĕ kiĕ sini. Tian ing iĕ bơni nê. Iĕ phơn ni nê nê. Yom tơ pô sbong mgiah mgiah. Boh, tian. Pô mgiah mgiah ni nê nê. Lĕ tăn tơ mư̆ hasa. Pô tăn tơ bơ̆ng nê nê, tăn tơ chĕ lăn chbôi tăn tơ mưh mưh ñu. Ploh nê tăn tơ mư̆ pô keo nai. Kông msăm nê nê, ya kăp o msăm. Ha kiĕ đeh pô keo kông msăm msăm nê, pa mă bơ̆ng ha tơ mơ̆ng tăn tơ bơ̆ng pô ni ploh nê nê. Pô nê tui jơ̆ng yi mưn. Mă sa yi mưn wă, hô mă sa msăm ôh. Len sak ha băng ploh yơh. Len mư̆ kơ pơ̆ msăm nê nê, pơ̆ mda msăm nê. Ploh nê len pĕ pô nê bơ̆ng dlao ka. Bơ̆ng ta hasa mơ̆n. Bơ̆ng hasa kơ jơ̆ng, bơ̆ng tua kơ jơ̆ng. Ta bơ̆ng hasa ploh nê pơkai kơsan yơh. Ta bơ̆ng ploh nê, ta bơ̆ng pơ̆ atâo pô keo kĕ msăm nê nê, pô čmai kĕ nê nê, ñu mă sa yi mưn wă pô nê. Ñu ai hê kai pre Japan kĕ rujet msăm nê, nao yi mưn wă, pô keo nê. Čơmlĕ pơ nê gă yua lĕ buah ajaib, ti pơsa Mlĕ gă yua buah ajaib, makna ñu lĕ pô čơmlĕ. Yơh mơ̆, hatian ing pơ ni hô lăm plai kô, pô ni hô lăm plai kô. Len hô thâo gă plai kô hô kơ hô. Tơ ni wassalam.